Tam si payah latih, anak lak-lak si senang ati. Sayo bakun tuan pemamanen, acem ne maman laus tandang bepelo perenggi. Ni hande sukut ni anu pemamanen, ati teulang pejawi-jawi. Selapis nari tuan pemamanen. Wis bosok penangkum cih, cih nisankum babu berumah. Made pikurok nde tepakse kusapih demi adat te ulang merubah. Kabar de selapis nari tuan pemamanen. Aku sini petebai tuan, sukur doa semetue ijin indung de yujud nyate dapet kandudah tubuh temude. Akal made ngesoh, metoh adat pe made nenge pui. Kadang ke entah let nen tuan pemamanen si lompang dengan ken si lolo kami. Selepas kami korap kandu abang, ketaringan kami rurut ketemuli, se si lunggu kami kandu kesingati. Kabar de tuan pemamanen sesuai menurut pepatah si kami kembangken. Tepat kepe kene bagas bon de, bukune matene waktu ketikene. Kenin haya ni batang ruang nami de ngarak-ngarak beberening naruhken malu nin. Dari batang ruang nin soh bantu ke tage nami de. Ai senang ate kami ngidah se ende, mekepe petande mulie malu karene wali. Tedah nari tuan pemamanen sesuai menurut pedah-pedah rangka tenube. Ngelalu tuan pemamanen kami siapken kampil mesumpit merisiken pan pinang. Belo selembar, kapur sempalit, kacu sebabah, pinang sebekil, sotu bako segento. Made kane kepe kene, kane singgu begedi perinken tuan pemamanen. Hoye tekene angkuh congkak dan buhung kami. Hoye kane cuduhken let ne bami. Kami lapisi mende tulihut terbatul sebentuk keterang julu ria merancap keterang jahe. Petande besar ana wali karene malu. Ende mayuh rupune soh mende bandu kuakat mende kandu terime. Kusalamen kam serinenku, kedi iko aku lengkan Gayo pe berguna, insyaallah mu kami sauti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lain lubuk lain ikenne, lain kampung lain resamne. Tabi mi mulo langit si jujung sawah ku ujung jerake. Tabi mi mulo bumi si jejak sawah ku batu antare. Tabi mi mulo rumput jarum-jemarum. Tabi mi mulo kaum gabe wede rata. Sebelumnye kucerakan sepatah roa patah, aku muniro maaf urum tabi ku suderengku si juelen ni kami. Kerna maklum saja. Ini bangun-bangunne senamu lain gerak. Jadi oleh kerna oya kati kutiro maaf urum tabi. Jadi kena nge sawah. Terus si sara umah poek si saran deles. Aja beriringen urum kata-kata pemangu. Kena nge musapat murapat sara umah, nge mugenap sara belah, male muluahi sinte tanggungen juelen ni kami. Oleh kerna oya, kati alan riah rami. Ijemputen mango le biak opat, ralik, juelen, sebet, guru. Kena hana? Kati enti jarak ati urum buah ati. Kati enti jarak buah jantung rasa. Kena nge muriah rami murum-urum. Antara kami pe si ralik ara awanne, ara pune, ine pune. Nge beriringen naru, bertamunen kul. Entah nge sawah ku tempat, kata hormat urum mulie, mujurah besilo batil ku kami. Nge isie pe nge kami jauhi, ike ku uten gere mukule, ku kuali gere mubaya, buet nagih-agihe. Nge rempak sama kite isinen, nge susun pedi, enti heran suderengku. Aku cerak Alas pe pane, cumen kuboh cerak Gayo. Kena hana? Gere mampat, gere patut, semucut, kena jema berulung ini. Kena ini anak pedihku, apa-apa budine. Kau turah aku, ani ukan no. Jadi, sara rikas peri ko no, si mujurah, nge kami terime. Entah yuduk noya. Kena hana mien? Nge geh ine pune, nge geh awane urum ibie. Mungkin ara kadang anak keluar ijemputne lah ini. Ara oros sejemput kite duduk kin kawanne buah ati ni. Ara kadang umpamae kupang busuk sekedere. Kin anak raya ya, kin jajanne. Ara kadang ruje sedemak, male kin umpang buyase. Yuduk noya, ara kadang si pecah belah kin isi ni dapure. Maklum mari uken no, kewari biasa uken no pekucak. Ike kalangni mukul. Oleh kerna oya, mungkin suderengku si betih bahasa Gayo, ini male ringkes-ringkes aku rumah anakku ini. Jadi, kena nge mujurah. Sudah ya. Ini ara teh mukul pora ini. Aturan ini nge tingket ini, hana ini, pegawai ini. Kena punne ini bewene bangsa paling pengarah, toke coklat. Ini sebenarnye nge 32, aturan 16, boh. Cuma gereng punah, kintali, weh, beralih ke seperni. Ini kami ijurahan, ku kami 32, ulah 16 kintali. Jadi wan oya kenalan selaku sino sepatah roa patah. Jadi ini, malum lepun depet, kita bagi, kita jaga. Jadi ini, jumlahan, jumlahan. Iya. Jadi sama seperti dalam masuk ke buku. Jadi, bisa. Nah, emang kan becerita aku berkursi, wah. Atau malam kam, aku man soboh pegi huna. Manuhul pegi. Oh, aku dapat dihin memang. Jadi, oleh kena oya, kena rupa peri, mahal lepun ceri. Kena rupa tali, mahal lepun bunga. Oleh kena oya, cukup sekadar oya padi, hana wadiar anak kuli, ani jual ku. Alhamdulillah, Tuan Pemamanen, sebelum kandu duduken penembi indu, bui kane kepe kene amanah si kandu sohken. Insya Allah amanah si kandu sohken de kami imani dan begedi kami ikuti. Sebenarne kami de Tuan Pemamanen, made mekelok mengharap kandu menut metempi, rerat mejenang, berat mekanting. Guru rute kite tadok depang ni hande rase ne bepulung tendi si pitu. Namun karene yah mele kadang kandu kap made mekanting, made mejujung, made mejenang. Penempi nde ne ge bage sekape si kidah bilang ne raku aku nenggo nerime se. Oh lengku Tuan Pemamanen nembe cangkur pokas nde ken se si kedue ulan wari. Si kandu duduken de Tuan Pemaman, go kandu ikhlas made kin kekancil kami ni wari pudi. Tambah ne tule Tuan Pemamanen, karene yah mesukat sipat nggo kepe kene kandu ujudken, tendah nari sesuai kane menurut kate kalak sentue kin Tuan Pemamanen, ciduhken pebelin ni ate atau merupe gelem mebende, pangan merase, begedi nge kepe kene kane sempurne. Tendah nari karene let nge kepe kene Tuan Pemamanen, nakan serimah sope seranting ni pales-palesken de buru aleman kami. Ende pe niat kami bendin kerine Tuan Pemamanen. Tendah nari manjung ke sewari nggo bon Tuan Pemamanen. Simpang Empat jahen Lawe Sagu, ngelok begubung bekandang belang. De nggo sepakat kandu rut aku, kuperintah nge mende belagar aku menghidang. Ike mengesek gineh ulun batah. Ike menosah meterang ate. Gere dan mara mujangkit. Gere dan ara kinget-ingeten. Nge ikhlas. Oya wali. Alhamdulillah. De se kite nggo ikhlas nindu Tuan Pemaman, insya Allah penempi nde kupilasi mende lebe. Tendah nari Tuan Pemaman, ningku dage karene wari pe nggo bon. Simpang ningku dage banjir bandang ni Simpang Semadam soh kane tepi Lawe Mengkudu. De nggo kandu ijinken belagar kami nahan mehidang, ciduhken kandu bekas tandok pengulu. Anak lalak majok benjang, anak nakam ngerupak pagar. De nggo kandu ijinken belagar kami mehidang, made kami duruken talam ke kancih pahar. Nindu gage karene aku anakndu, kandu rang tueku. De kupegedang pe nde nahan rasene malet rembang. Ijin bandu ari Tuan Pemamanen. Siup jume kami let due banjar sewe ne sepahape pagi. Nanti sapa kandu Tuan Pemamanen, kami perintahken mende belagar kami menghidang lebe. Alhamdulillah. Go salam ke side aku, tawai side dan saut di side gak kunde. Cuman karene go bon wari, made kumadeken side saut di side nde. Belagar kami menghidang to keni, menghidang to. Jadi, kutiru pengulu Longsel, Jati Sara, menghidang terus, menghidang, Jen, menghidang terus. Urum kalak ini kata sini. Nah, jadi jema-jema tueku si